جیلے تہاݙے سرائیکی بھرا کوں پورے پاکستان کنے دیسی گھیو، انڈے، ماکھی، ویگر، ڳڑ آندن تے دیرے اچ آیا وداں، دیرا کیویں پچھوں تھی سڳدے؟ اڄ دیرے اچ ساݙے ہک عزیز نے، ٻاہروں ہوندن، بحرین اچوں اے تحفہ منگوا کے بھیڄے۔ ولا میں شاپر رکھے چا، اے تہاکوں عربی ݙسدی پئی ہوسی۔ میں کہ عربیاں والا تحفہ ہے، لاتھا رہے، تہاݙے سامݨے کھلیساں۔ تے ماشاءاللہ ساݙی فیورٹ ماکھی دی ڈوز مل چکی ہے۔ اے ساݙا مٹھے دا حصہ آ ڳیا۔ سردیاں اتھاں زور دین، ٹکا کے ہن، پیور دیسی انڈے بھوں دے وچ سانبھیے ہوئے، اے وی آ ڳئے۔ باقی اے میں تہاکوں ݙکھینداں کہ ساکوں ساݙے عربی مہمان نواز نے کیا بھیڄے۔ ہک تاں تھی ڳیا سئیں اے، اے ݙیکھیں کیا ہے۔ بہترین۔ انہیں آکھیا جیڑھا ساݙا بھرا ہے نا، اے بڑا سدھا سادہ ڄٹ بندہ ہے، اساں اینکوں کوئی ایسا تحفہ ݙیوں کہ نال کوئی ٻہے خوشبو ہی آوے۔ تے انہیں ساݙے واسطے بھیڄے خوشبو والا پرزہ، کیا سݙیندے ہیں؟ پرفیوم۔ اے پرفیوم بھیڄے نے۔ تے اے میکوں لڳدے کہ ہے مٹھا۔ ماشاءاللہ، میں انہاں کوں آکھساں، تہاݙی ماں تہاݙے اتے صدقے، اتنا پیارا تحفہ بھیڄے وے۔ ہݨ میں کھلیساں تے پتہ نہیں کیا ہے، لیکن میکوں چاکلیٹ دے اے او لڳدے پئن، چاکلیٹ دے کوئی گولے ہن، پرزے ہن، انہیں کوں کھاسوں۔ پہلے طرح کھاندا رہ ڳیاں ڳڑ دیاں ڳلٹیاں۔ ہݨ میں کھاساں بحرین دیاں چاکلیٹ دیاں ڳلٹیاں۔ تے میکوں یقین ہے جیویں ساݙا دیسی ڳڑ ویگر والا ٻہوں مزیدار ہے، اے ساکوں چاکلیٹ ہی اوہے جتنا مزہ ݙیسی۔ لیکن میݙے نصیب اچ تھوڑا ہوسن، ٻالیں کوں ونڈاوݨا پوسن، اے ٻالیں دی خوراک ہے زیادہ۔ تے کل انشاءاللہ اسلام آباد دی روانگی ہے، واپسی ہے۔ دعا کریسو کہ خیر خیریت نال اساں اسلام آباد پہنچ ونڄوں۔ ولا تہاکوں اسلام آباد دے نظارے ݙکھیسوں۔ جزاک اللہ۔